Arui hi pung pengi minute 30 tānnei. Hi ashing chā hi mang chori khalei. Yangkhuilu. Chi. Mibing hi cham kanar ko. Yangkhuilu. Luida modok ashing hi. Breakfast khuiko khuini. Ramnaobing hi yangkhuilu. Cho, yangserlu, Tangkhulnaobing hi. Ishi ningyonglāk eina chā mangpok kahainei. Ishi arui breakfast khuida khaleinei, ringphālāk eina. Che. Ningyonglāk eina. Manglei jo, awungana. Tānlaga. Aja hi ishi shangwui ot sāda khaleinei. Awungshi yang. Yes, pa shi. Ot sāda khaleinei. Ishi chi, generator la, chainsaw la, kung khuirā serhaira. Cho, ringphāna leiya. As, khararnaobing rāda kahai. Hi khararnaobing rāna da chā mango jesni. Khararnaobing yangkhuilu. Chi, ningnaobing chā marlu. Yangkhuilu hi, ishi hi. Ningyonglāk eina manglei ko. Hi ojānei. Yangkhuilu, kala awungana khalei vāhaida. Ingkap mi kahai, ishi mathālāk eina yangsei. Shenglāk eina yangkasei. Ma. Mai. Yanglu cho, arama. Ishi. Chi. Ojā kapit leili. Chotnaida. Ishi ringphālāk eina chā manglei ko. Chi ishi ojā chi. Pa chi yangkhuilu. Yo. Ojā, na rāda khalei lo mo? Ha. Oh, chilāk eina cho. Ishi ojā pa chā kon shoktur. Tākahai lei. Hi arui hi awungawui shang mangnei, yangkhuilu. Mi hi yangkhuilu. Ishi mi kayākha rākhalei wo. Chi hi arui Awungshiwui luipamna hi, yangkhuilu, ishi shangwui luipamnei. Kala chi atungli leida khalei chi. Chila ishiwuinei, chipana akha yang. One, yangsei, chipa chi ishiwui luipam ko. Kala arui ishina chā mangda khalei hina, kakhaniya. Chieina hi, kar hi luipamda khalei china akhada yang. Chipak chi. China akhada yang. Chieina achingli yangda khaleipa china mati yang. Four. Hi luipam hi. Situiwui luilāka, yangkhuilu. Situi mang hi, chi. Situiwui situinei. Hi arui Awungshi, ishiwui shangwuinei. Yangkhuilu hi. Chi. Ishi ojā rai ko. Ishi ringphālāk eina mangser lei ko. Cho, pam chi yanglu, luipam chi. Mathāna leidei. Chi. Ishi ningyonglāk eina manglei ko, shingsonaobing. Cho hi, arui AS Awungshi, ishi shangwui ramnei, yangkhuilu. Ram lam thalan shemai lei. Kala ishi hi mipa aja chungleidei. Mi hi one, two, three, 50. Kala paida. 50 hen ni kathā ni liang. Ang na hu. Mipa chungchang katlei. Chibak lei kapipi, ara chibak lei kapam pam dei yang. Cho, iram awunga chi hi ko. Cho. Iram awunga ko hi, yangkhuilu. Hi, ya chi wing rungkhuinei, aja khuikahainei yang. Kala chinglila hi, hili chungmeida khuilei. Yangkhuilu hi. Rungkhui chi chi. Chi. Shaktiman trip ya ningli hi. Ntheidu. Ishi phalan yangsāna hi. Chi. Rungkhui chi chi. Ishi panglāk eina sākahaina chi. Chot kahaina chi yanglu chi ngarungkhui chi chi. Chi. Hi kapai maningnei. Chi, ina shenglāk eina stekna hi chi. Ngarung chi chi, yanglu hi. Hi ot masāmnei da hāngpai leila hi. Yangkhuilu. Chi, ara hi chārena. Takser hen hi. Ara hi chi, ishiwui hi ot hi kupsangman dei. Arui hina first step na yang. Kala jinglila, akhala ye. Ishi yang mamanse, cho.